أشهد أن لا إله إلا الله. La Kaaba. Cette maison en forme de cube à l'architecture atypique se dresse noblement au cœur de la mosquée sacrée, dans la ville sainte de la Mecque, à l'ouest du royaume d'Arabie saoudite. Le bâtiment de 15 mètres de hauteur sur 12 mètres de largeur a été construit pour la première fois par le prophète Adam alayhi salam, puis par Ibrahim alayhi salam et son fils Ismaïl. Ce fut le tout premier temple sur terre. Suudu Kaaba ɗum qibla julɓe. Ngam wakkati aran Islaama, annabiijo, ɓe ɗon no tiita Baytul Miqdasi ko Maqdisi ɓe juula. Ɓaawo ɗon aaya wari, jippi eggini ɓe, ɓe tiita suudu Kaaba ɓe juula. Maana suudu Kaaba laatake ɗum qibla julɓe aran. Ɗiɗaɓol man, suudu Kaaba haa ɗoɗɗon on julɓe waɗata ɗawaafu muuɗum, ɗawaafu mo hijju ko ɗawaafu mo umra muuɗum. Jawmiraawo ɗo jippina hinnaye hakkunde jemma e nyalawma, hinnaye 120 haa dow suudu Kaaba. 60 ɗo woodani ɗuufooɓe suudu Kaaba. 40 ɗo woodani juulooɓe. 20 ɗo woodani laarooɓe suudu Kaaba. Suudu Kaaba laatake kayru on arandeeru suudu nyiɓeego haa dow mbeeɗu lesdi. Malaa'ika'en on arti nyiɓi ndu, bana no Jawmiraawo anndini en. Ɓaawo ɗon, Jawmiraawo umri annabi Ibrahim lora nyiɓta ndu. Ngam Jawmiraawo anndini en haa Alqur'aani, "Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhi bi Bakkata mubarakan." Suudu Kaaba ɗo hawti haa maaru Hajarul Aswad. Haa ɗon ɗawaafu fuɗɗete. Hajarul Aswad ɗo ɗum hayre nder kaa'e aljanna. Wakkati annabi Ibrahim nyiɓi suudu Kaaba, kanko bee ɓiŋgel maako annabi Ismail, nde ɓe timmini nyiɓugo suudu Kaaba, Jawmiraawo yerɓi malaa'ikaajo waddi Hajarul Aswad. Ɓe waati nde haa deydey nde woni jonta ɗo. Kayre man ɗo, to goɗɗo wari dari, habbiri haa maare, nde ɗo filma ɗum, nde seeta ɗum nyalawmaare darngal. Hakkunde Hajarul Aswad man bee dammugal suudu Kaaba, babal ɗon, ɗon pamaral ni ɓe ɗo wi'a Multazam. Haa ɗon boo, kala ko goɗɗo dari, do'i haa ɗon fuu, Jawmiraawo jaabanan ɗum do'a muuɗum. To saali ɗon man dammugal suudu Kaaba, to saali dammugal suudu Kaaba, woodi ma'ajin. Ɗoɗɗon on annabi Ibrahim dari, jiiɓi loope, mahi suudu Kaaba. Haa nokkuure man ɗo, haa ton on malaa'ika Jibril alayhi salam, o wari, o ardi annabiijo, o holli annabiijo no juulirta. Nokkuure man ɓe ɗo waɗi ba karohoy peppeton ni, boɗehon na, ko orange hon ni, ɓe ɗo ngaɗi haa deydey babal man, haa fondation suudu Kaaba. Sey Hijru Ismail. Hijru Ismail ɗo ɗum yeɓre nder geɓe nder suudu Kaaba. To goɗɗo nasti haa ton man, heɓi naafi darɗe ɗiɗi haa ton, fotan bee to naafi haa nder suudu Kaaba. To saali dow Hijru Ismail man ɗo, woodi jururu ɗon, ɓe ɗo wi'a ɗum Mizabur Rahma, jururu suudu Kaaba. To saali ɗon man, sey Ruknul Yamani. Ruknul Yamani fuu ɓe wi'i ɗum kayre fuu, hayre man ɗo ɗum hayre on nder kaa'e gaddaaɗe haa hande aljanna. Jawmiraawo moyti annoora maaje, ngam to acci annoora maaje, yaynan duniyaaru ndu fuu maaru. Ruknul Yamani bee Hajarul Aswad. To saali ɗon Maqama Ibrahim, haa ɗon on Jawmiraawo wi'ata, "Wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla." Haa ɗon man ɗo, Maqama Ibrahim, batte kosɗe annabi Ibrahim man ɗon ɗo waali haa dow kaa'e man. To, ɓe ɗo naafa haa ɗoɗɗon man, ɓaawo timmingo ɗawaafu, goɗɗo wonan ɓaawo Maqama Ibrahim man, naafa hande darɗe ɗiɗi. Maqama Ibrahim man boo, ɗum hayre man ɗo, ɓe wi'i nokkuure man on o dari, o mahi suudu Kaaba. Ni haa riwaayaaji, ammaa riwaayaaji jur wari haa ɗon man ɗo. Woɓɓe feere wi'i haa riwaayaaji garɗi, ɓe wi'i o dari haa ɗon man ɗo, o lalli ɓandu maako haa dow maare, kosŋgal maako muti haa dow tapaare man. Kosŋgal maako gootal muti, ɓaawo ɗon boo o lori, o ɓaŋgti gootal boo, gootal boo lori muti haa dow tapaare man. Ɗo ihda riwaayatayni, riwaayaaji ɗiɗi wari haa ɗon man ɗo. Woɓɓe boo wi'i hayre man ɗo, nde ɗon ɓaŋgta mo, bana ascenseur ni, nde ɓaŋgta mo, o maha suudu Kaaba, nde lorna mo. To goɗɗo heɓi wakkati joyi haa suudu Kaaba, mbarjaari man ko o heɓata fotan bee to o ɗon no juula haa nokkuuje goɗɗe feere ko luuti suudu Kaaba, ko luuti julude Annabiijo, ko luuti Baytul Miqdasi, ko waɗata duuɓi 200. À première vue, avant même d'atteindre le pied de la Kaaba, l'on éprouve déjà un sentiment de fierté. Ce lieu offre une sensation rare aux visiteurs. Du balcon, l'on a une vue tout simplement inégalable. Une foi qui monte en moi et une lumière, vraiment, ça affermit mon cœur. C'est vraiment à couper le souffle. À chaque fois qu'on regarde, on est fier. Et c'est comme si on est en présence d'Allah subhanahu wa ta'ala en personne. Bref, vraiment, on ne peut pas qualifier ce qu'on ressent. Tout ce qu'on dit, c'est seulement Alhamdulillah. Et on remercie Allah, on souhaite qu'Allah Azza wa Jalla nous fasse revoir chaque année. Vraiment, j'ai ressenti un sentiment que je n'ai jamais ressenti. Et je me souviens quand je fréquente par rapport à ça, on m'a dit que le premier jour que tu vois la Kaaba, toutes les invocations, Dieu accepte tes invocations. Et j'ai vraiment retenu ça. Chaque année, des millions de musulmans du monde entier convergent vers ces lieux pour effectuer le Hajj et la Umrah, les plus grands rassemblements religieux de la planète. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, les gens tournent de manière circulaire autour de cette maison. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. La Kaaba est recouverte d'un tissu noir appelé la kiswa. À titre exceptionnel, nos caméras ont été autorisées à filmer l'usine de fabrication de cette étoffe. Ici, un véritable travail de fourmi est abattu tous les jours. Cette usine a été installée à la Mecque en 1975. Chaque année, à la fin du Hajj, qui correspond au 9e jour du mois de Dhul Hijjah du calendrier hégirien, la kiswa est remplacée par une nouvelle étoffe. Cet habillement est orné à mi-hauteur par une calligraphie arabe brodée en fil d'or qui parle de la profession de foi musulmane et aussi des versets coraniques. Cette usine, c'est aussi le lieu de travail de Abdou Salam, 58 ans, père de quatre enfants, tisserand de formation. كم الكمية التي تستعملونها في الكسوة كله؟ أقول لك 9980. 900؟ 9000. 9000 و900 و80. Environ 25 millions de rials saoudiens, plus de 5 900 000 euros, soit 3 milliards 770 millions de francs CFA, sont nécessaires pour la confection de cet habillement. O wi mi limse Kaaba ɗo, ɗon hawti kangeeri be sardi be soie be coton, kanjum on ɗon hawti ɓe huwata leppol suudu Kaaba ɗo. Les techniciens utilisent 125 kilogrammes d'or importé d'Allemagne, 124 kilogrammes d'argent, 700 kilogrammes de soie importée d'Italie et du coton qui est quant à lui importé d'Égypte. Ndaa ɗo or, orgo, fil d'or. Ndaa ɗo bo je orgo. Au moins 112 personnes sont mobilisées pour ce travail qui prend entre 8 et 10 mois chaque année. La vieille kiswa est alors retirée et découpée en petits morceaux pour être partagée aux personnes et aux institutions à travers le monde. Amadou Modibo, le PDG de Sama Voyage, a été permis de passer quelques piqûres d'aiguille. Umrah Ramadan 2022, la première grande mobilisation depuis le déclenchement de la crise sanitaire en 2019. Ça s'est bien déroulé dans de bonnes conditions, dans de très bonnes conditions, on peut dire. Mais on va encore chercher à améliorer l'encadrement des pèlerins musulmans en terre sainte de l'islam. Selon le ministère saoudien du Hajj, plus d'un million de personnes prennent régulièrement part aux prières nocturnes à la mosquée sacrée.